Laivumpui ai kin sinak, human right abuse, လူ့ခွင့်ရေးချိုးဖောက်မှု, minung diknak covo pahnak kin tinak he kinmah la la pahbal dun dei sing. Samkheng rel lolo a sing. CDF Zanniatram dingkul lo ih kin titu te he, a ponkam he, human right abuse si. လူ့ခွင့်ရေးချိုးဖောက်မှု ih kin diknak covo kin siatsuahtu te. Emi he i thinlung le i khuaruahnak sungin pong i lo in, UN daanbu puipui maw, UDHR te, UNDRIP tinak te he, keimah he a zirtu Lairam ah pakhat ing le, Ciah, man in ciah, ciami UN daanbu thawn ai remcang le UN daih daan ai fehmi pawlkom kin ih man in ciah, kin pawlkom feh thiltu lo le kin pawlkom um maseh ti ai kin titu te he, human right abuse hi, human right daan, kin minung covo, kin senkeh covo, kin siatsuah sa, a ke hniah kin fon sa tumtu te ih ti khai ciah, tunni ah caan ah fiangnganlingtu in kin thinlung sung a um salai ti he rel be hiamnak le. Tunni ah caan ah extreme ngai in rel in ti lovin, emi he UN pui daih daan le in pawlkom daih daan, UN feh daan le, emi ram leilung fate, ram hmangtu daan, kilkhawltu daan, policy daihnak daan in, tunni ah caan ah CDF Zanniatram he, facing, laivum pumpui ah remnak le daihnak a um tunak in, daan ṭha kin kuli tinak thu i ti he, i rel ben tawk i salai, ning manai hla,